Kenari bisa arti apa for Tommy dorang? Ya, kalo untuk beta saja deng ana-ana, katong harapkan ya cuma palingan ya katorang punya kebutuhan hidup. Karna paling tidak untuk menjaga katong tetap utuh, kebersamaan katorang. Lalu kemudian, mungkin bisa bantu katorang juga dengan bahan-bahan peralatan dalam kondisi Ambon yang kerusuhan ini. Karna katong ini ana-ana medan semua, ana-ana perang semua, yang sudah siap dalam segala macam bentuk apapun kondisi Ambon yang sekali-sekali terjadi. Jadi, katong seng minta banyak lagi, cuma itu saja. Tapi untuk orang-orang Belanda di sana yang seperti berapa kali beta bilang ya, katong ini amper seng suka orang Belanda di sana yang cuma bicara banya saja. Tapi beta bersyukur ada su bantu. Tapi untuk bule-bule Belanda, orang-orang Belanda itu, beta mungkin bilang dong tu anjing-anjing herder kapa. Nah, dong skarang su rusak katong punya masa depan lai di sini. Dong hancurkan katong deng segala macam bentuk ekstasi dan segala macam. Kemudian, dong itu mungkin juga takut juga ka apa untuk katong talapas ka apa. Karna katong cuma bicara ingin skarang merdeka saja. Karna katong seng mau tinggal di Indonesia yang penjajah ini. Baik TNI-nya, pemerintahnya sudah seng jelas. Maluku kaya dijajah. Untuk katong ana talantar di Ambon, atau Ana Naga sendiri, yang katong minta skarang untuk Kulit Kanari, Maluku Tabakar, orang-orang Maluku di Holland sana, yang sudah hidup sanang-sanang di sana, lalu ditambah dengan orang tatua katong dolo yang berjuang sini 1950-an, RMS, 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 katanya. Kalo masih cinta katong orang Maluku di sini, bantu katong jua ana-ana talantar ini. Yang katong minta dalam situasi skarang ini, kondisi skarang ini, berulang-ulang beta bilang bahwa komunikasi, karna katong tempat berpindah-pindah dan komunikasi itu paling penting. Toki-toki yang katong sudah dapat, tapi itu hanya frekuensinya tidak jauh. Itu mendukung, tapi masih terlalu kecil. Paling tidak katong minta yang bisa lebih jauh dan bisa komunikasinya bisa terlalu jauh seperti sejenis-sejenis HT atau yang lain. Lalu kemudian, minta juga bantu dalam hal persenjataan mungkin. Karna katong sini cuma rakit, rakit, tapi rakit juga keluarkan dana. Karna sebagian orang skarang cuma cari kesempatan saja untuk di Maluku ni, cari kesempatan untuk bisa dia pung kantong tabal. Tapi seng tau kata katong samua sengsara. Katong banya su korban katong punya masa depan, kuliah, skolah, untuk perjuangan ini. Banyak rakyat Maluku sudah mati, terlebih khusus katong etnis-etnis Maluku, dihanguskan satu per satu, dibunuh satu per satu, makin kurang. Jadi kalo mo bantu katong batul-batul cinta katong orang Maluku dan cinta tanah air, tolong bantu katong dalam hal yang tadi beta bilang. Karna kalo seng bantu, jangan secara tegas saja. Kalo datang berikut-berikut lai mungkin katong akang baku bunu apa, antara orang Belanda, orang Maluku di Belanda deng katong di sini. Karna katong sengsara dan sala-sala datang katong kasi ilang saja. Jadi beta cuma minta deng pertegas, jangan cuma datang lalu pulang. Komunikasi, senjata dan katong punya kebutuhan makan minum. Kaca malam. Lalu kemudian, kaca malam yang, tapi ada pengiriman-pengiriman kaca malam, cuma tidak ada lasernya. Tolong itu dilengkap. Lalu kaca malam itu paling penting karena di sini banyak sudah terjadi penyusupan-penyusupan. Jadi kaca malam, kaca siang, kemudian masih banyak lagi yang beta tidak sempat bilang, tapi yang paling inti adalah komunikasi. Ya, kalau bisa handphone juga, tapi katong pung uang di mana? Kalo ada handphone lebih bagus, tapi yang penting dibantu oleh dengan keuangan, karena pajak dan segala macam untuk pembelian kartu, pulsanya juga harus dibeli. Tapi minimal ya HT. Kami ini deng Agas-Agas hidup dalam suka dan duka memang. Dan selama kerusuhan katong tetap ditampung sama-sama. Baik makan tidak, mo seng makan tetap katong tetap sama-sama. Selama kerusuhan jalan, banyak Agas direkrut kiri kanan. Tapi setelah situasi aman, ditinggalkan. Banyak yang putus skolah. Banyak yang putus skolah, ya, kami usahakan untuk skolah. Dari kami sendiri, anak-anak. Akhirnya anak-anak sekarang sudah skolah kembali. Untuk Agas sendiri dia mau bergabung dengan yang lain-lain, sekarang kami sudah berdiri sendiri, terlepas dari segala macam bentuk pasukan dan kepemimpinan yang ada di Ambon. Dan untuk katong punya semangat bahwa di mana ada pertikaian, di situ ada katong punya umat yang dibantai, atau ada kerusuhan di mana, katong turun saja. Katong seng pikir kata itu akan katong mati di situ atau tidak. Yang penting buat katorang, katong masih tetap bakumpul, lalu katong berjuang. Berjuang tanpa katong memikirkan bahwa efeknya kami harus, akibatnya ini, ini. Karena kami punya moto, mati adalah untung, hidup untuk Kristus. Itu kami punya moto selama kami berjuang. Dan kami semua Agas bukan saja di satu tempat, ada di Seram, ada di Saparua, dan dari seluruh suku yang ada di Maluku semuanya ada di sini. Entah itu dari Buru, Saparua, Seram, Tenggara, Halmahera, semuanya ada. Ternate, semuanya ke sini, Kamariang, Kairatu, dan masih banyak tempat yang sekarang kami bergabung dalam satu tim yang mungkin sudah dikenal, yaitu Anak Gereja Allah Sayang. Sampai sekarang dia tidak pudar dan masih tetap utuh untuk selamanya. Jadi kita tidak pernah, kami tidak tergabung dalam organisasi-organisasi mana dan tidak bergabung dalam politik-politik mana. Yang kami tahu bahwa kami adalah anak-anak negeri Maluku atau anak-anak terlantar, yaitu dengan orang tatua bilang tu, molo okos nusa karasan. Ya, katong tetap berpegang pada molo okos nusa karasan. Maka itu sampe skarang katong masih utuh. Cuma katong punya penjilat-penjilat ni banya lai. Mungkin itu.